Taq, q'amaal, k'ahchi' kinawilam taq cho chipam ko'laj q'iij wili, nutq'anik chi riij, nik' wach je' riwii' naq cho kiwa'riik taqe ha'lak'un, o ruuk' i taqe kik'ulum, nik' wach je' cho najtir cho q'iij. Pan najtir cho q'iij, q'e' naq nye'arik so' kiwa'riik taqe ha'lak'un noq xa kikuy i mu's. Re're' holohik naq i k'acharik nkib'an, ma'xta naq k'axkilal, ma' ti' ta naq nkilow, ma'xta naq k'axkilal. Ar wilik jenaj wach k'acharik nkib'an ruuk' re' chi taqe ixq'un, je' wo' kuuk' taqe ak'un. Noq wihik cho re' jenaj najtir cho q'iij, ruuk' taqe kik'ulum taqe kuuk' ak'un, kuuk' ixq'un, nik' wach je' riwii' noq ma' kik'acharik chi kiju'junal pan kipaat, pan kiye'aab', o xa ha' nik'u'j kuuk' taqe kikan, o pan jeno'q moloj iib', ar ch'ihlimaj taqe ru'um kituut kajaaw, ti' kik'ulmejik ru'um kituut kajaaw. Jenaj wach nb'anam kuuk' taqe ixq'un, kuuk' ak'un, xa re' la' maj kan so' rik'axkilal ru'um reh noq naxkuy taqe rumu's. Ar jalwik so', jalwik so' chi korik. Je' re' riq'or nimaam hin, re' nimaam hin, noq nak'uhtaaj keh nka'na' chi nik' wach je' kiwa'riik taqe ixq'un, kiwa'riik taqe kuuk' ak'un, nik' wach je' noq nakik'ul chajarik nkaaj kik'ulum pan kipaat, pan kiye'aab', chajarik ruuk' taqe kuuk', kiso'is, ruuk' taqe chajarik nkaaj ruuk' kiwa' kihaa', xa jenaj naq wach ar riq'or nimaam hin, re' nimaam hin k'acharik wuquub' riwaqk'ahl haab'. Re' nimaam noq nariq'or wiin nk'alan noq naritoq'aa' rik'utaaj chi qana' hoj, hoj pan paat, maj cha'qeej wo' riq'or, je' aj wo' nariq'or ru', nk'axb'inkamaan nkiq'or ru', xa jenaj wach i k'acharik naq cho la' nkiq'or ru'. Noq naxkuy taqe rumu's, ar jalwik so', ma' til ta chik nkojar pa riman taqe ixq'un noq naxb'an cho ru', wilik pech re' noq qaq'or, q'o'oj na cho ruuk' i rasb'al i ha'lak'un. I kiasb'al taqe ha'lak'un, noq nasjik ixq'un, xa t'uch ti riwa'riik nkiyeew, re're' xa xoq wo', xa ma' hab' ta ti nerejiil re're', xa pan paat ti reh nkiq'or nk'al na. Re' ak'un xa nerejim wo' ru', xa nerik'o'leem wo' riib' nkinka'n reh, ru'um aj re're', noq nasjik chi nanasjik i t'uch q'un, xa qaq'or ti ruuk' riij, je' rikab' noq nasjik ruuk' i chi tuut ri aj ti't loq'ool nqaq'or. Re're' k'ih so' ritz'aqil ruuk' ak'un, ruuk' ixq'un xa nech' ti ritz'aqil, ar rikan rik'axkilal. Ma' re' ta xa nkaaj naq ru', maj ru'um rikojar taqe ma' holohik ta laj no'jb'al pan kinaah ku'um taqe mu's, re' taqe qatuut qajaaw kilow chi je' re' kisik' riij taqe qatuut qajaaw chi ma' rik'ul ta wo', xa ku ar ti nch'ihkik naq cho ru', kilow riij chi je' re' chi ma' rik'ul ta wo' naq. Jenaj chik re' ruuk' asb'al xinq'or loq re', jenaj chik ruuk' re' kitijinik je' wo' re' nb'anam cho ru', re' ixq'un ma'xtaj ta qaye' je pan tijinik, nki taqe. Re' ak'un naqaye' je ru' maj wo' ti' ru' narib'an t'uch moos to' nkinka'n reh chi je' re'. Noq nasjik nutz'aq'uun awiik', xasjik nutz'aq'uun moos pan nkinka'n reh chi je' re'. Noq nankiq'or ixq'un, ma'xta ch'iil nkiq'or reh ar ru'. Ru'um aj re' re're', xasjik taqe cho no'jb'al chajarik raaj nki taqe maam ti't noq cho re' q'iij re're', je' aj ru' xsik'irik taqe riij chajarik xkib'an chipam qatinamital Paxiil, ma' xa re' ta wo' quuk' ayu' B'eleju', maj quuk' ayu' B'eleju' holohik wo' naq k'acharik cho nk'alna, xa xjahlik nech' ru'um taqe mu's. Re' re're' ar kan rik'axkilal noq naxook taqe cho puhmnik iib' nk'alna, wilik taqe qas qachaaq' xi'ooj pan taq chee', pan taq ch'ahn. Ru'um ru' kisik' qak'ulub' chi qaju'junaal, je' wo' ruuk' re' chi ixq'un, je' wo' ruuk' i kuuk' ak'un, kisik' riij, korjik naq wach kuuk' taqe taq'aab' ru', je' aj ru' yu'naak, re' yu'naak. Achik re' so' chiwach nk'amnaak, ma' eta chik nkiq'or yu'naak. Ixq'un ti re' ma' nkitij taqe, ma' eta nkiq'or yu'naak, xasjik t'uch mu's yu'naak, ma' nkitij taqe reh chak'ul, xa jenaj chik wach re' aj re' holonkilal. Re' cho nk'alna noq nariq'or nimaam hin, wih'ik nk'alna, wilik la' wo' naq qaq'or reh kiwa'riik chi kijunaal pan kipaat ru', najtir cho q'iij je' la' wo' re' nq'oraam reh ru'um wo' rimaam ru', wilik kiwa' kihaa', naj wach nb'anaar. Ar ma' eta ruuk' qaq'or reh kik'uxb'al, naj wach nb'anaar, je' la' wo' naq chi ruuk' wo' cho tijinik, maj re' tijinik xa wilik wo' cho nk'alna kuuk' taqe chi qamaam qati't, xa wilik wo' tijinik tz'ih, wilik wo' kiliriik ruuk' reh kisoq', wilik wo' kiliriik ruuk' reh chi kiwa' kihaa'. Nkilow wo' ruuk' taqe chi nik' wach je' kikamaj, ma' re' kuuk' ha'lak'un ma' kitonjik ta wo' nk'al naah ruuk' kikamaj. Kut'ux keh k'isiin chi ha'lak'un, hiy kamanoom re' chi kikamaj ma' ta la' b'anaar keh kuuk' kitijiljiik kikamaj. Ma' je' ta re' ruuk', je' ta ruuk' hach ab'an je aweh, re' chi noq na je' kab' noq naniq'or hin re' taqe kuuk' taqe mu's, noq naxye'aar k'ahsil ku'uum taqe aj poom re' ko'lik kiib' taqe, b'ihoom, re're' kijal chik suq wach no'jb'al, ma' je' ta chik kab' re', je' chik rikab' xib'an chu najtir q'iij chiwach i q'iij re' jumehq'iil re're'. Je' ru' nqatioxej wo' keh taqe q'atol q'orik, nqatioxej wo' keh taqe wilik kichop wo' kik'uhb'al xi'ooj pan taq ch'ahn, kisik' riij nik' wach je' qak'ulub' yu'naak, ma' je' ta naq chik kab' re' nk'alnaak, re' kuuk' taqe kuk' ha'lak'un. Je' aj ru' kurman ye'arik raaj kiwa'riik taqe ha'lak'un yu'naak maj naqehlom chi riij ku re' chu ch'ikinb'al rik'acharik, holohik wo' naq cho k'acharik kuuk' taqe re' nchi maam b'ees nk'alam maj nkiq'il kiha'lak'uun eh re' ha'lak'un nkik'am naah. Re' taqe k'een b'ees nkiq'il taqe kiha'lak'uun, nkiq'il taqe kihkimaam eh nkik'am wo' naah i ha'lak'un eh re' ha'lak'un pa' wo' ti jariik iraaj, nkee koq re', holohik wo' ti rib'an cho eh je' aj ru' yu'naak qak'achariik yu'naak holohik naq chik so' chi rik'amam so' riib' ruuk' taqe qaso' wo' naq hoj je' kab' hoj kuk' ak'un re' taqe winaq nk'al naah wilik wo' naq kiso' is keh wo' naq chi keh q'ehb'ik ru'um ri k'axkilal ti' k'axkilal k'uloq chi qanaah chipam qatinamital Paxiil q'ehb'ik so'. Eh re' taqe ixoq, ja' q'eh ta wo' naq keh yu'naak re're', riholonkilaal maj wilik wo' naq riwii' niwil. Je' aj ru' re' ha'lak'un yu'naak k'ahchi' chik kiye'em riwa'riik re' kiso' is taqe kuk' xq'un, eh je' wo' naq ru' kuk' ak'un xa re' re' hoj re' winaq yu'naak ma' ja' nqayeew ta riwa'riik chi korik, kurman naq chi naqayeew maj re' ha'lak'un wi xk'ihik je, najin wo' naq rik'uhtaam riib' re' nik' wach haj nchalik. Noq naki'ooj chipam i tinamitaal Paxiil, ar lik wo' pech nq'ehb'ik kuuk' taqe k'ojolaq. Re' taqe k'ojolaq maj je' kab' taqe kuk' ak'un chi taqe ki'ooj chi k'ol kamanik ar, je' wo' kab' wo' kiso' is wo' taqe mu's nkikoj ar wo'. Eh re' taqe xq'un wilik wo' taqe b'ehomaq ki'ooj wii' kamanoom, re' q'oraar keh, chawesaj loq aso' nkib'anaam keh. Eh nkesaj wo' loq kuk' xq'un, eh re' chi wilik wo' pech re' chi jeno' b'ihoom haj nkamanik re' chi t'uxq'un, ma' til ta wo' riq'or reh, re' aj wo' ru' wilik wo' naq k'ahchi' kikojom yu'naak. Je' aj ru' ru'uum aj wo' naq re're' pa' maal k'ahchi' kiin acha'jeem taq pan apaat pan aye'aab' taq, pa' maal k'ahchi' kiin awilom taq cho. Re' hat-taq kurman wo' naq chi naye'em riwa'riik awixq'uun taq, kurman chi naye'em taq riwa'riik re' awak'uun taq maj re' hoj wi xqayeew wo' qiwa'riik hoj, re' hoj ajab'ees, je' kab' hin chik ajab'ees, wilik chik taqe wak'uun, wilik chik taqe wixq'uun nimaq, eh re' k'ahchi' niq'orom keh chi re' keh nikib'anam tijinik, re' keh nikikojom kiso', re' keh nikilom riij re' nik' wach je' re' chi raaj k'acharik ha' nawujil loq oq, ma' ne ta naq ti k'ixb'ik. Maj wilik wo' naq qawa'riik hoj chi ju'junaal. Je' wo' naq ka'n taqe mu's, re' hoj, xa re' la' re' hoj wilik pech nqat'uhsaj qiib', y re're' ma' rik'ul ta wo' naq. Pa' maal hat-taq was nichaaq', k'ahchi' kiin awilom taq cho, k'ahchi' kiin acha'jeem taq cho, chayeew taq riwa'riik kik'ihik ha'lak'un, kik'ihoj ta naq chi korik ruuk' i chajaay noq nakijohtoq ruuk' kiwa', ruuk' kiso', ruuk' kitijinik, ruuk' ha' nikojik chi ma'xta naq kiq'eb'em. Maj re' naq re' riwii', re' naq re' raaj qatinamiit hoj aj b'elej wa' yu', je' wo' pa' k'ahchi' kiin awilom taq cho, pa' k'ahchi' kiin acha'jeem taq cho, kurman wo' naq chi naqayeew riwa'riik chipam qatinamiit maj wilik taqe k'ahchi' qaq'eb'em, wilik pech wo' chik nqa'n hoj, ma' nqayeew ta chik taqe qaha'lak'uun pan tijinik, y re' kurman wo' naq chi nqayeew. Eh wilik wo' pech nqaq'or re' xq'un xa ar wo' na ti maj noq wo' ti risik' rich'iil chi nqa'n re're', ma' rik'ul ta wo' naq chi je' re' ninqaq'or, kurman naq chi nqaq'or qixq'uun chi re' taqe xq'un nka'n rib'anam wo' tijinik je' wo' kab' ak'un, ma'xta naq qayeew k'axkilal chinaah re' xq'un chi re' naq xq'un narisik'im chi naq ti rib'ahiil chi noq ma' eta naq nqakoj panaah. Wilik wo' pech re' hoj ajab'ees nqakoj panaah re' qaha'lak'uun chi re're' je' re' narib'anam, je' re' narib'anam, re' hoj k'ahchi' qab'anik reh, ma' re' ta naq chik takoon je' kab' xniq'or loq keh junk'aam. Wilik pech panaah re' taqe mu's nqakoj, eh wilik wo' pech re' hoj qojb'anik keh taqe ha'lak'un.